بدنا حد يجيب لنا مي. يا زلمة، جيب مي، علبة مي. جيب مكتات، مكتة يا زلمة. يا زلمة، مش راح يرجع يا زلمة. يا زلمة، مش راح يرجع بعد كل هذا. أنا مبدئيًا هون قاعد لك. آه، منيح. إن شاء الله سامي. أشرف الحارس. أشرف. اللي هو هذاك. أشرف. فيلم يعني مش فيلم، يعني كله هذا. بسم الله الرحمن الرحيم. تنطلق هذه البطولة، بطولة نادي الجيل الأهلي، نادي الجيل، فريقي أديغاز، التي هي بحراسة أشرف تيمور ورامي قشحة وثائر قورشة، ميرزا قاخون، رأفت قشحة، عثمان قشحة، كرم علي وعلي التميمي. وأول تسديد من فريق نادي الأهلي. على شمال الشاشة فريق الأهلي بقيادة عيسى نفش وهاشم قشحة، محمد دهشان، عبد الله نغوي، مازن خوست، محمد جمعاني وتامر صوبر. تنطلق هذه البطولة النهائية. كرة في وسط الملعب. One-two. في وسط الملعب مع فريق نادي الأهلي. شوف، شوف. إنما بتروح رمية مرمى. طبعًا المباراة من نار. بيرجع بالخلف. في وسط الميدان لفريق أديغاز. يلعب كرة أمام. بيحاول يمرق. في وسط الملعب. بتروح رمية تماس. لفريق النادي الأهلي. وتسديد. لا، تروح رمية تماس. طبعًا هذه البطولة برعاية معرض جاكات للخضار والفواكه لصاحبه طارق جاكات. والراعي الإعلامي للبطولة Adiga TVShow. وتسديد على الطاير. حلوة، حلوة. والله الولد لعيب. بتروح للنادي الأهلي. عند الجمعاني. ترجع للجمعاني بس بتطول عليه. بتروح لفريق أديغاز. بيلعب بالخلف. بيحاول يفتح لنفسه. حلو. بيحاول يمرق. رمية تماس لفريق الأهلي. بالأمام. سريعة، لكن الدفاع. بالخلف، باللمسة. بتطول عليه. كرات كثيرة رايحة من فريق أديغاز. من النادي الأهلي. بيحاول يسدد. حلوة. ضربة ركنية، أول ضربة ركنية في المباراة. في الخلف إلى عيسى حارس المرمى. تسديد من عيسى. حلوة. حلوة المباراة للنادي الأهلي. ترجع مع عيسى. يرفع له إياها على الطاير. حلوة، حلوة والحارس أحلى. وان تو. حلو. بيحاول يفتح لنفسه مجال، يكشف اللاعب. حلوة. حارس ردة فعل سريعة. بيهدي لنفسه، بيفتح لنفسه لعب. ضغط أهلاوي. رمية تماس لأديغاز. بتروح بعيد، أحضان عيسى. سوء ترويض من الجمعاني. بيراوغ. حلو. بيمرق، بيسدد. لا، دفاع. الدفاع. مرتدة، مرتدة. عيسى متقدم. أعطى مجال لدفاع الأهلي يرجع. رمية تماس لأديغاز. تسديد. كرات لا تغني ولا تسمن من جوع. في الخلف نادي أهلي. بيمشي في وسط الملعب. وان تو. يفتح للجمعاني. مرتدة، مرتدة. حلوة، حلوة. ولا، حلوة، حلوة. لا صد، حلوة الحارس. مرتدة سريعة للأهلي. وان تو، لكن بتروح، ترجع للحارس أشرف. بيلعبها للدفاع. لا، لا، ما بتمرق زي هالكرات يا ولد. حلو. جابها. مضطر يرجع. مشى. بده يسدد. بيفتح لنفسه. حلو. وهدف أول للأهلي. هدف أول للأهلي عن طريق الجمعاني، من خطأ، خطأ من فريق أديغاز. هدف أول. هدف أول حلو جميل. خطأ دفاعي وكركبة. تبديل في فريق أديغاز. بيمرق، لا. ترجع عند عيسى. بيرفعها، حلوة. في وسط الملعب. بيفتح لنفسه. لكن وين؟ لكن وين؟ رمية تماس لأديغاز. ترجع له، بيحاول يسدد، حلوة، لكن وين؟ خارج الملعب. عيسى بيلعبها للدفاع، لعيسى. 8، 9 دقائق. وان تو، كرات خلفية، بيحاول يسحب لاعبين أديغاز. لعيسى. لاعب مع لاعب، عيسى، لكن وين؟ بيسدد، لكن آه. بيلعبها سريع. هجمة سريعة للأهلي. شوف، شوف، بده يسدد. بيفتح لنفسه. تسديد من بعيد، لكن وين؟ ترجع لأديغاز. ملاحظين الحارس بيحاول يحمي اللعيب. بيلعبها بالخلف. بالطول عليه. لعيسى. بيرجع له. وان تو. لا. الدفاع صح. بيمرق. حلو. بيسدد. آه. حلوة. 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 ضربة ركنية. هجمة مرتدة سريعة. واحد على واحد، لكن ما بمرق. رمية تماس. بالخلف. بيلعب كرات متبادلة للأهلي. ضربة حرة. ضربة حرة للأهلي. بيلعبها بالخلف. بيسدد. تصطدم وبتروح ضربة تماس للأهلي. تلعب التماس. بتروح بالغلط. آه. حلو. لكن وين؟ عيسى بيلعب كلاعب أخير. تلعب الكرة في وسط الملعب. لعب سريع. لعب سريع من الأهلي. بيسدد علي عطا، لكن لا. ترويض للكرة. تسديد. كرات خارج الملعب. تسرع بالكرة. في تبديل في نادي أديغاز. دخول لاعب، أول لمسة إله. بتروح ضربة مرمى. تلعب رمية التماس. بيحاول يمرق. بيلعب بالطرف الآخر. بيرجع. تمريرات في الخلف. بيحاول يمرق. بالخلف. بيضطر يرجع للحارس. بيحاول يمرق. بده يسدد. بيفتح لنفسه. لكن حلو، حلو. بتروح إلى عيسى، حارس مرمى الأهلي. شوف لاعبي النادي الأهلي، انتشار جميل وحلو في الملعب. بيلعب بالخلف. تمرير وان تو. وان تو سريع. حلو. شوف، لا، حلوة. حلوة، حلوة. هجمة حلوة. هجمة حلوة للأهلي. لكن بتروح إلى حارس المرمى أشرف. بيلعبها. تمريرة حلوة، لكن سريعة، سريعة الكرة، ما بيلعب. عيسى بيلعبها سريع. وان تو. بيلعبها في الطرف الآخر، لكن سوء ترويض. تسرع بين اللاعبين. تلعب رمية التماس من الخلف. بندق بيحاول يفتح لنفسه مجال. بمرق من بين اثنين. حلوة. حلوة. بيسدد، لكن عيسى. لعبة سريعة. وبمرق بين اثنين. حلو. ترجع للأهلي. لعيسى. بيلعبها لورا. الحارس بيحاول يسحب اللاعبين، يفضي لنفسه. تناقل كرة بين الدفاع وعيسى، لكن كرة سريعة. تبديل للنادي الأهلي. لكن وين؟ لمين؟ كرات كتير بتروح. رمية تماس للأهلي. كرة مقطوعة وحلوة، حلوة. بيحاول يراوغ كرم، بيراوغ، لكن عيسى، عيسى، حلوة يا ولد! لا، والله جميلة، والله جميلة، لكن العارضة أبت أن تدخل. ولعت المباراة. بيمرق. حارس كلاعب أخير بيغطي على الكرة، بيخرجها. هجمة بهجمة، وكرة بكرة. تلعب ضربة ركنية إلى عيسى. عيسى بالخلف. باص على الطويل. لا، حلو. الكرة بيد أحضان الحارس أشرف. بيلعبها إلى الأمام. الدفاع. مطالبة في فاول. وضربة حرة في وسط الملعب إلى الأهلي. إلى عيسى. والنتيجة ما زالت 1-0 للنادي الأهلي. إلى عيسى. تناقل الكرات بين لاعبي الأهلي. بيرجع بالخلف. حلو. وان تو، لكن مقطوعة. ترجع للنادي الأهلي. حلوة وجميلة. بمرق. عارضة بعارضة. تسديد. والثانية. لا. تسديدة حلوة جدًا. عارضة بتصد الكرة. تلعب فاول للأهلي. بيحاول يسدد، تسديد، لكن الدفاع. وتسديد ثاني والدفاع برضه. والدفاع موجود. بيحاول يلعب لكن ما طالت عليه. حلوة وجميلة. تروح ضربة ركنية للأهلي. ضربة ركنية. يلعبها على السريع وعلى الطاير وحلوة. والله حلوة وجميلة. عند أشرف. حلوة، لكن عيسى. برجعها للحارس المدافع بالغلط، لأن الحارس صح. صلح غلطه الحارس. للنادي الأهلي، بده يشوت من بعيد، يسدد، والعارضة. العارضة اليوم مع فريق أديغاز. بيقطع الكرة. أحمد بيرلو بيطالب بهدوء اللاعبين. بتروح لفريق النادي الأهلي. بيراوغ. حلوة، لكن تطلع رمية تماس. رمية تماس إلى أديغاز. برجع للخلف في وسط الميدان بالكعب. هجمة مرتدة حلوة، الحارس حلوة، حلوة، الحارس كان مرتد وصح. ضربة ركنية للأهلي. تسديد على الطاير لكن تروح هجمة مرتدة. حلو. الدفاع بيطلعها، ونهاية المباراة بتقدم النادي الأهلي 1-0 عن طريق الجمعاني. ننتقل لكم في الشوط الثاني، نلتقي على بركة الله، نستودعكم وإلى اللقاء. المباراة كتير حامية جدًا، جدًا، هجمة بهجمة، ولاحظنا أكتر من عارضة للأهلي ولفريق أديغاز. لكن فريق الأهلي قدر يستثمر هاي الهجمات وتقدم بهدف عن طريق الجمعاني. وكانت مباراة جدًا حامية، يعني مرتدة في مرتدة. أنا راح أشوف في الشوط الثاني مباراة مختلفة وأقوى جدًا بين الفريقين، وبتمنى إنه تكون تطول أكتر مشان نتمتع أكتر ونمتع الجمهور والموجودين والمشاهدين أكتر إن شاء الله. طبعًا بالنسبة للفريقين، وصلوا للنهائي عن جدارة واستحقاق، ومن أقوى الفرق طبعًا اللي شاركوا بالبطولة، وإن شاء الله من خلالهم راح نشاهد شوط ثاني أقوى بكتير إن شاء الله. نص. خليك قريب عني. نص بتبلش، هي بتنتهي إلا 10. نص بتبلش. وإلا 10، تلت ساعة، ها؟ بسم الله الرحمن الرحيم. تنطلق بداية الشوط الثاني للمباراة. الكرة الآن مع النادي أديغاز في وسط الملعب. دخول لاعبين حماسيين، بيحاول يسدد، بيراوغ، بيسدد. حلوة، حلوة. استماتة على الكرة وحلوة. بيرجع إلى فاول، لاحتساب فاول لعدم الفرملة في الملعب. تلعب بالخلف. وان تو. حلوة. بيمرق، بيراوغ. بيحاول يمرق. بيرجع بالخلف. إلى الحارس. إلى عيسى. وان تو. استدراج اللاعبين. بيخطف الكرة، حلوة. سريعة. إلى عيسى. بكل هدوء عيسى. طويل إلى الأمام. حلوة. مراوغة حلوة. حلوة بس ما كملت. بمرق، حلو. لكن الدفاع. بيحاول يراوغ في وسط الميدان. إلى الأهلي. بمرق. حلوة. شوف، شوف، شوف. حلوة، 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 حلوة. والله حلوة وجميلة. هدف ثاني للأهلي. هدف ثاني للأهلي في بداية المباراة، في بداية الشوط الثاني. هدف ثاني للجمعاني. صاحب الهدفين. صاحب الهدفين الجمعاني. لاعب موهوب. راح نشوف مباراة جدًا حامية ببداية الشوط الثاني، هدف للجمعاني. فريق أديغاز بده يحاول يضغط للأمام، بيسدد، لكن وين؟ تسديدة بعيدة، لكن وين؟ في وسط الميدان، النادي الأهلي بيحاول يراوغ، لكن بتروح رمية تماس. تروح لعيسى. على الطويل. حلوة، حلوة. رمية تماس للأهلي. الأهلي ضاغط بشكل رهيب. إلى عيسى. عيسى. لكن بيجيبها بالحق، لا، لا. استماتة على الكرة، ولكن طالت. إلى أديغاس في وسط الميدان. بيحاول يسدد، لكن الدفاع مغطي. في وسط الميدان، بينية حلوة. بيمرق، بيراوغ. لكن وصول اللاعبين الدفاع في منطقة، حلو. تسديدة، لكن وين؟ ترجع إلى أشرف. تبادل الكرات بالخلف. تسديد عط من بعيد، لكن الحارس عيسى. بيلعبها في الخلف. باص. بده يسدد. حلوة، حلوة، لكن أشرف تصدي أحلى. ترجع إلى الأهلي. وعطاي، لكن الحارس، الحارس. بيحاول يضغط فريق أديغاس. بيحاول يمرق، بيراوغ، لكن بين اثنين. بيرجع. الحكم كان يعطي الأفضلية، ولكن رجع إلى ضربة حرة. لا والله، بتروح للنادي الأهلي. طبعًا طاقم تحكيمي أوروبي. وان تو. بيرجع، لكن لا. ترجع إلى فريق أديغاس. على الناحية الأخرى. بيرجع بالخلف. ضاغط النادي الأهلي لاعب على لاعب. بالخلف إلى أديغاس. بيحاول يسدد لكن بعيد. إحدى الحلول إلى نادي أديغاس لإغلاق المناطق الخلفية للنادي الأهلي. تبديل في صفوف أديغاس. الكرة في وسط الميدان، بيرجع إلى الخلف. وان تو. بيسدد من بعيد، لكن الحارس حلو. برافو حارس. بيرفعها إلى الأمام. بيرجع إلى النادي الأهلي. سريعة. طالت عليه، طالت عليه. مرتدة. حلو، حلو. بيحاول يسدد، لكن الدفاع. رمية تماس إلى أديغاس. بيحاول يلعب، لكن مسكر عليه. بيراوغ، بده يحاول يسدد. تمريرة حلوة، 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 لكن عيسى، عيسى، عيسى. عيسى صاحي، عيسى صاحي. رمية تماس إلى أديغاس. لكن الدفاع بيغطي. قطع للكرة في مناطق خلفية للأهلي. ما زالت الكرة مع الأديغاس، بتروح رمية ركنية إلى الأديغاس. ضربة ركنية. تلعب على القريب، لكن الدفاع موجود. بيلعبها إلى الأمام، بتطول عليه، بتروح إلى الدفاع. مغطي بشكل منيح. وان تو، تسديدة حلوة، حلوة. حلوة. تسديدة على الطاير. ترجع الكرة عند عيسى. ضربة مرمى. إلى الدفاع. كرات متناقلة بالخلف لسحب اللاعبين، إشي طبيعي طبعًا. برفع له إياها، حلو. لكن سوء ترويض. ترجع إلى الحارس. بتروح عند لاعبي أديغاس. في وسط الميدان. بيرجع فيها، حلوة. بيراوغ. بيحاول يسدد. تسديدة وحلوة، حلوة. مسكر طبعًا. إحدى الحلول للتسديد. بيحاول يمرق الجمعاني. ترجع بالدفاع للخلف. رمية، لمسة يد. تلعب بشكل طويل. بتطول عليه. سوء تفاهم بين اللاعبين. عند عيسى. تلعب بالخلف. بالخلف. كرات متبادلة بالخلف. وان تو. بيمرق، بيفتح لنفسه مجال. حلوة، لكن من جانب المرمى، جانب العارضة. وما زالت النتيجة 2-0 للنادي الأهلي. هجمة بهجمة. رمية تماس. بيلعب بالخلف. بالخلف للنادي الأهلي. إلى عيسى. عيسى بيلعب كلاعب سادس معاهم، مش خامس، سادس، لأنه هو حارس. طويلة في الأمام، ترويض جميل. بيرفعها للأمام، لكن عند عيسى. بكل سهولة عيسى. كرات متبادلة. طالت عليه، رمية تماس لفريق أديغاس، وتبديل برضو. دخول لاعبين لتعزيز الصفوف. تسديدة على الطاير، لكن عيسى. سهلة عند عيسى. حلوة. بتطول عليه، لكن بيجيبها. لا والله بيجيبها. لكن أشرف موجود. بتروح إلى أديغاس. بده يحاول يسدد، براوغ، بيفتح لنفسه. حلوة. وان تو. إلى خارج الملعب. حلوة، حلوة أديغاس. حلوة أديغاس. ولعوها أديغاس. 2-1 للأهلي. حلوة، حلوة. 2-1. هدف جميل، متناقل. وان تو، همسة ولمسة. 2-1. ما زال في المباراة بقية. ولعت. بيلعب بالخلف. ضغط. بيحاول يضغط النادي أديغاس. بيفتح لنفسه، لكن دفاع موجود. حلوة، مشي الكرة، حلوة. لكن طالت إلى عيسى. ترجع عند عيسى. تهدئة اللعب من النادي الأهلي. بيحاول يهدئ اللعب. شوف، ضغطوه. حلو، حلو. ولعت المباراة. ضربة ركنية. حلوة. ترجع عند الدفاع بالخلف إلى أديغاس. بده يحاول يسدد لنفسه، يفتح مجال، لكن الدفاع ضاغط نادي أديغاس. بالخلف. تبديل، رمية التماس. تلعب الكرة للنادي الأهلي. وان تو، لكن بالطول. ترجع إلى أديغاز. بيقطعها في وسط الملعب. كرات كثير مقطوعة. وان تو، لكن ما وصلت. كرة مقطوعة هنا وهناك. فاول، فاول، فاول يا أحمد. سلامات للاعب. سلامات. ضربة حرة للأهلي. تسديدة حلوة. ضربة ركنية واعتراض من لاعبي أديغاز. باقي المباراة تقريبًا 8 دقايق. لاعبي الأهلي. تبادل الكرات. حلو. مرتدة. بيحاول يسدد، لكن وين؟ تصدي للاعبي الأهلي. تبديل في صفوف الأهلي. خروج صاحب الهدفين. بيلعبها حلوة. مراوغة. حلوة، حلوة. بيرجع. بيراوغ، بيفتح لنفسه. رمية تماس للأهلي. بالطول عليه. كرة سريعة بالطول عليه. رمية تماس في وسط الميدان. بيرجع بالخلف. بيحاول يبني لنفسه هجمة. رمية تماس. بيسدد، لكن لا، بالطول. حلو. دربكة في المنطقة. تلعب من عيسى. بيحاول يفتح لنفسه، بيراوغ، بمرق. لكن دفاع، لكن حلوة. لسه ما زالت خطورة. حلوة، والثالث. هدف ثالث للأهلي. هدف ثالث للأهلي. 3-1. 3-1. هدف ثالث. تلعب الكرة بالخلف إلى أديغاز. بينية، بيحاول يراوغ. ضاغط لاعب الأهلي، بيحاول يفتح لنفسه. حلو، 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 سوء ترويض. تلعب الكرة. رمية تماس. خطأ، خطأ. شوف، شوف، دربكة في المنطقة. يفتح لنفسه، لكن لا، لا، لا. بالطول عليه. هجمة مرتدة سريعة إلى الأهلي. ما زالت الكرة مع الأهلي. بتروح إلى الأديغاز في الخلف. في وسط الميدان. أديغاز. بالخلف. قطع للكرات وتسديدة، ولكن بعيدة. في الخلف إلى النادي الأهلي. كرات متبادلة بالخلف إلى الأهلي. في وسط الميدان. فتح لنفسه. هو الحارس. حلو. بمر، لكن الدفاع موجود. بيحاول يراوغ. تسديد، لكن وين؟ التصدي حلو من أشرف. رمية تماس إلى عيسى. عيسى بتقدم، بسحب اللاعبين. كرات مقطوعة. حلو. وان تو. هجمة مرتدة إلى الأهلي. الأهلي. الأهلي واحد لواحد. براوغ، بمرق. حلوة، حلوة، لكن جميل. هجمة كانت خطرة. الآن الكرة مع أديغاز. تقريبًا باقي 4 دقائق. بحاول يروض لنفسه. هجمة خطرة للأهلي. بيفتح لنفسه، لكن الدفاع موجود. بسدد على الطاير، لكن وين؟ سدد بشماله. بالخلف. عند أديغاز، حلوة بالكعب، حلوة جميلة. ترويض على الطاير، حلوة. حلوة على الطاير. بتروح رمية للحارس. بالخلف للأهلي. عيسى. سريعة وحلوة وطويلة. واحد لواحد. لا. حلوة. وان تو، بس ما كملت. عند حارس المرمى. أديغاز. في وسط الميدان. ضغط من لاعبي الأهلي. بيحاول يفتح لنفسه، لكن بتروح رمية تماس. رمية تماس. أديغاز بيحاول يمرر، لكن الأهلي بيرفع بالأمام. بالطول عليه. رمية تماس بتروح عند حارس، ترجع له. حلو. بيحاول يعدي. بيمرق. بيفتح لنفسه. بيحاول يسدد. بيفتح لنفسه، لكن حلو، حلو. عدى وشات، لكن وين؟ رمية بالأمام، ترويض، وحلوة، وعدى، لكن وين؟ أديغاز يفتح لنفسه. رمية تماس للأهلي. بيحاول يسدد، بسدد، لكن الدفاع، استماتة دفاعية. بينية، لكن وين؟ بتروح للدفاع. في الأمام. اثنين على واحد، اثنين على واحد، بيسدد. حلو. هدف رابع للأهلي، هدف رابع للأهلي. 4-1. وباقي دقيقة. هدف رابع للأهلي. يعني استحالة أديغاز يعدل خلال دقيقة. شوف، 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 شوف الدربكة. حلوة، حلوة، حلوة. وتنتهي المباراة بتقدم النادي الأهلي على أديغاز 4-1 في نهائي البطولة. وألف مبروك إلى فريق النادي الأهلي، وهارد لك إلى أديغاز. بطولة كانت جدًا قوية وجميلة وجدًا رائعة. شوف المحبة بين اللاعبين، يعني بطولة كانت جدًا رائعة وجميلة، التصافح بين اللاعبين، وإن شاء الله في البطولات القادمة راح نكون موجودين وبإذن الله. ألف مبروك للنادي الأهلي، وهارد لك لفريق أديغاز اللي ما قصروا ووصلوا عن جدارة لنهائي هذه البطولة. ومبروك للأهلي. إن شاء الله هلأ بتتم عملية تسليم الكأس، وإن شاء الله بنكون معكم أول بأول. شكرًا لكم والسلام عليكم ورحمة الله. تمام.